Nyoe cabe-cabean usia 3 minggu. Tapi na nyang keriting cit nyoe, ka ta rebonding. Na lagèe nyoe untuk ta rebonding. Ha, nyoe keriting cit nyoe. Karena ijak sidok. Jadi nyoe campli ubeuet nyoe na 100 boh pot. Ha, nyoe campli rayeuk na 100 boh pot. Jadi, bak campli nyoe, nyang wadah rayeuk nyoe tapeugah dua bak. Nyoe bak campli, mana campli rayeuk. Campli rayeuk, nyoe campli, bak campli mandum. Ha, jadi, nyoe bak terong. Jadi, meunurot cabe-cabean, nyoe terong-terongan. Luar biasa, ya. Sehat-sehat, luar biasa. Ha, nyoe bak trueng gacueng. Trueng gacueng nyoe ubat. Luar biasa. Nyoe awai le, tapi nyoe nyang teutinggai na sekitar tujoh bak, bak trueng gacueng. Ha, dan nyoe bak telang dipeugah teh. Nyoe sigoe muboh nyoe seb, sigoe mubungong nyoe seb 3 buleuen. Ha, nyoe sisa nyoe habéh nyoe tajép nyoe meu ukuran padum uroe teuk. Ha, nyoe bungong telang nyang ka tuwoe. Nyoe untuk ubat. Jadi, luar biasa. Jadi, nyoe bak campli mandum. Mulai dari sagoe jih sampai trok keunoe nyoe, 100 bak. 100 bak, bak campli ubeuet, 100 bak. Ha, keudeh. Hanya campli rayeuk. Campli rayeuk, 100 boh pot, 100 bak. Hanya campli ubeuet, di sela-sela jih nyoe na tumpang sawi ataupun bak sawi. Ha, campli ubeuet. Jadi, kita bayangkan memang peue nyang teujadi ngon boh campli untuk 3 buleuen nyang akan datang. Ha, nyoe di sela-sela bungong nyan na bak campli. Ha, nyan bak campli. Nyan bak campli. Ha, nyoe bak campli, campli ubeuet. Ha, nyoe campli mandum, campli mandum, jadi na 100 boh campli ubeuet lagèe nyoe, dan 100 boh campli rayeuk. Ha, nyoe nyang ka jeulaih ilèe, meunyoe 3 buleuen nyang akan datang, meunyoe muboh boh campli nyoe, jeuet tabayangkan. Peudas barang tu, keueung-keueung barang nyan. Maksud jih boh campli jih keueung. Ha, nyoe campli cit. Campli, lhèe tingkat campli. Ampet trok keudeh. Nyoe saingan awak saré nyoe. Nyoe bak ubi, bak ubi na 12 bak. Bak katu, ha, kemudian nyoe di sela jih na bak campli. Bak campli. Maka, meunyoe geutanyoe tamanfaatkan, untuk tapeuseunang até, tapeuseunang aneuk mata, dan untuk keuseuhatan lagèe boh trueng nyoe, dan terong-terongan nyoe untuk keubutuhan. Mungkin pujoe po leubeh gèt daripada tapike industri rayeuk cit katan bak geutanyoe nyoe. Tapi meunyoe mandum keuluwarga na lagèe nyoe peukateuen, tém pula bak trueng, tém pula bak campli, meu 100 bak sapu, kupike sangat membantu keuluwarga. Nah, meunyoe bungong-bungong lagèe nyan cit. Nyoe bungong nyoe galak takalon keurokot, tapi manfaat jih geutanyoe di keubon baik gèt that. Bukon meunyoe keunong labang, meucureh tinggai boh nyoe, nyoe manfaat jih untuk ubat luka, ubat kudi. Ha, nyoe bak lidah buaya pih luar biasa timoh. Ha, jeuet lé ka haji. Tanyoe mengajaklah kepada diri sendiri untuk tamanfaatkan lahan, 100 boh campli, 100 boh rumpun, 100 boh campli rayeuk. Nah, paléng resiko jih mé muboh campli nyoe nyang ka jeulaih keueung boh. Meunyoe boh tomat mé muboh, berarti toe bak tamat, toe boh, toe boh. Dan meunyoe bak trueng nyoe, nyoe rahsia jeuet tapeugah. Tapi meunyoe Bang Rusli peugah, meunyoe bak ubi, bak ubi nyoe boh jih dalam, kuto boh. Tapi meunyoe bak campli teuntèe, ha, lagèe nyoe, nyoe meunyoe bak campli teuntèe keueung boh. Ha, nyoe bak rambot bèk tabahas, karena ka lom tapula. Jadi nyoe kondisi nyang tabudidayakan lahan sempit untuk keluarga yang alhamdulillah mandum-mandum na manfaat. Nyan ban reubah. Jadi nyoe rekod 2 buleuen lah leubeh kurang takeureuja dari 15 puasa supaya jeuet keu motivasi untuk diri geutanyoe maséng-maséng, ya. Nah, nyoe kita rencanakan salah-salah nyoe. Iteumong toh boh manok siuroe limong boh. Ha, nampung manok siuroe. Ha. Untuk planning manok beuteulur. Ha. Jadi na boh manok limong boh, na campli 2 kilo, na bawang, na bak sôb. Nyoe luar biasa. Ha, paling tidak lé nyoe kita manfaatkan lahan kosong. Ha, nyoe bak rumpun nyang meunoe. Bak rumpun nyoe alami. Jadi jeuet kon lé tumpang sari. Tumpang rumpun, tumpang sawi, ha, tumpang reuteuek dan seterusnya. Ha, nyoe bak sôb pih luar biasa. Nyoe bak sôb nyoe na sekitar 100 boh pot nyang peureulèe bijéh nyoe. Jeuem rapat nyoe bak sôb. Teungoh taseumé, ya, buet-buet, ya, ban timoh. Ha, bak sôb. Ya, kebutuhan hari-hari, ya, untuk ibu-ibu, bapak-bapak nyang peugöt mi macam-macam tu, ya, bak sôb. Ha, jadi mudah-mudahan dokumentasi nyoe jeuet keu manfaat untuk, ya, terutama untuk droe teuh pribadi dan selanjutnya. Ha, nyoe pih na tinggai taputôh aneuk eungkôt. Nyoe mi itôh aneuk nyoe pih meuribèe luar biasa. Na lhèe boh lokasi. Ha, inoe keuneuk peulara aneuk seungko, aneuk bacé pih jih. Ha, tinggai bileueng péng.